Hola nyong-nyong dan nona-nona, kita ABN. Saat ini ngoni ada di You know I'm hot, I get it poppin', so they say. Anjay. Sebenarnya betul-betul jo tadi yang, apa itu SeRAP? Jadi yang belum tahu SeRAP itu apa, ini nama kita le baru ada dapa pas sementara mau upload depe episode pertama yang lalu. SeRAP depe kepanjangan adalah semua tentang rap. Jadi konten rap yang membahas segala sesuatu tentang dunia rap menurut kita tentunya. Dan konten ini boleh mengarah ke edukasi, diskusi, review, breakdown lyrics atau mau kupas-kupas lirik di lagu-lagu rap. Pokoknya apa yang kita suka mau bahas dan apa yang kita tahu tentang rap. Dan untuk nyong-nyong dan nona-nona yang baru mampir, boleh cek depe video sebelumnya supaya boleh mengerti apa yang kita ada bahas-bahas ini. Depe link ada di deskripsi atau yang ini. Jadi karena kita rasa belum selesai dengan yang kemarin dan banyak permintaan, jadi kali ini masih mau bahas tentang langkah-langkah awal untuk jadi rapper menurut kita ABN, atau langkah-langkah ketika ngoni so mau mulai untuk berkarya. Sebenarnya jadi rapper susah-susah gampang. Susah di situ ada dua kali dan gampang cuma satu kali depe penyebutan. Jadi ketika ingin jadi rapper lebih banyak depe susah daripada depe gampang. Kita nda perlu jelaskan apa-apa itu depe susah, apa itu depe gampang. Karena ngoni yang akan rasa sendiri ketika ngoni so di dalam tahap menjalani. Kiapa begitu? Karena ngoni nda akan tahu kalau ngoni belum coba, iya toh? Jadi langkah-langkah awal untuk mulai berkarya yaitu ngoni harus mempersiapkan apa-apa saja yang mendukung ngoni untuk berkarya. Dan kita rasa ngoni boleh mau menyediakan ini semua kalau ngoni memang betul-betul ingin mau menyelam sampai di dasar laut, bukan cuma berenang di pinggir pantai kong paka-paka ombak. Atau ketika ngoni mandi, ngoni nimau basah semua, cuma suka mo se basah di area biji ka bawah. Jadi kita pe maksud di sini jangan cuma setengah-setengah kalau mau terjun di dunia lendir ini. Oke? Dan hal yang mendasar yang ngoni butuhkan di sini untuk so mau berkarya sebenarnya adalah tampa untuk recording atau tampa untuk memproduksi ngoni pe lagu-lagu itu. Jadi silakan beli dan sediakan ngoni pe equipment atau peralatan recording untuk memproduksi ngoni pe lagu-lagu. Dan balik ulang apa yang kita bilang tadi ne, kalau ngoni memang betul-betul ingin menyelam sampai dasar dan ingin fokus di rap, ngoni boleh mau sediakan itu semua. Memang nda semudah balikan tangan untuk mau sediakan itu, dan itu pasti butuh proses. Kalau ngoni adalah Nona Ratu, AKA Miss Queen. Atau begini, ngoni boleh cari tamang-tamang yang bisa menyediakan tampa for ngoni untuk recording, sama contoh dengan dorang Iman, Cardo, Jack, atau anak-anak N1 lain, dorang pigi pa Ars for rekaman. Atau boleh juga cari komunitas-komunitas hip hop rap yang dekat-dekat dengan ngoni pe tampa. Kalau nda ada tamang-tamang, ya berarti cari studio recording no. Mar ujung-ujungnya doi juga sih. Jadi cari doi lah anjing depe inti. Karena sekarang susah cari yang gratisan. Kita mau cerita sedikit ne, kita dulu berhenti kuliah karena kerja cuma untuk beli kita pe kebutuhan untuk berkarya di dunia rap. Karena untuk meminta pa ajus deng sebe, kita tahu bagaimana dong pe susah. Jadi bersyukurlah ngoni hai umat-umat pilihan yang hari ini minta, depe besok so diadakan. Tapi kalau ngoni memang ingin memulai semua sendiri tanpa beking sibuk orang lain, mulailah cari doi dan menabung kalau ngoni bukang sultan. Terus pelang-pelang beli itu equipment, beli apa yang ngoni butuhkan, bukan apa yang ngoni inginkan. Karena kebutuhan dan keinginan itu adalah dua hal yang berbeda. Terus nda usah bayangkan terlalu jauh sama deng ini atau sama deng ini. Karena kita mau rekomendasi yang versi low budget aja dulu. Mar tetap boleh ngoni mau upgrade nanti kalau ngoni so rasa ada cukup doi. Jadi ini ne yang harus ngoni butuhkan. Yang pertama yaitu komputer. Jadi yang so ada laptop itu so bagus untuk ngoni gunakan. Itu so boleh lah, so mantap karena kita dulu pernah pakai laptop. Terus yang kedua adalah DAW atau Digital Audio Workstation. Ini maksudnya software atau yang biasa orang bilang aplikasi. Ini depe fungsi untuk berekam suara, edit lagu, atau juga bisa beking instrumen. Cuma yang itu tersedia untuk beberapa software. Jadi ada banyak software yang ngoni boleh mau pakai sebenarnya, mar sesuaikan dengan ngoni pe spek komputer. Kalau yang biasa kita pakai untuk recording adalah Adobe Audition 1.5. Ini kita rasa ringan untuk spek yang di bawah, mar terserah ngoni mau pakai apa, ngoni pe nyaman apa, ngoni pe suka di mana, terserah. Kalau Ars dia biasa pakai FL untuk recording karena di FL so satu kali dia beking akang beat. Terus yang ketiga yaitu audio interface atau sound card. Kalau memang ngoni mau yang murah sekali ada yaitu sound card USB yang begini. Ini depe harga sekitar 15 ribu sampai 30 ribu. Dulu kita pernah pakai yang bagini-bagini, mar skarang so nda karna so upgrade. Tapi untuk awal-awal, ngoni boleh pakai yang bagini. Depe hasil lumayan sih, tergantung ngoni pe lincah talinga deng ngoni kuasai itu software yang ngoni da pake. Terus yang keempat, mic. So banya mic yang murah-murah. Kalau kita dulu awal mulai pakai yang jenis begini. Jadi headphone yang so satu kali dengan mic kecil di situ. Terus sempat juga pakai yang sejenis begini. Sama yang di rapat-rapat persidangan. Itu dulu. Kalau sekarang ngoni so boleh dapat mic yang murah-murah, ada depe hasil bagus sih. So murah-murah banyak mic-mic sekarang. Beda deng dulu susah ja cari. Terus yang kelima, speaker atau headphone. Speaker depe fungsi untuk ngoni monitoring, headphone le for monitoring sih. Cuma kita lebih menggunakan headphone untuk mau recording. Speaker deng headphone sekarang so banyak murah-murah, jadi boleh ngoni cek sendiri. Jadi itu lima yang harus ngoni butuhkan. Cuma kita ada satu lagi. Kita mau se tahu, sebenarnya kalau ngoni belum ada mic, ngoni boleh pakai HP sebagai ganti mic. Jadi sambil menunggu ngoni pe mic, ngoni boleh pakai HP untuk take vokal. Tapi kita secara pribadi belum pernah pakai, tapi kita pernah dengar hasil yang pakai HP saat take vokal, dan depe hasil menurut kita nda kalah dengan yang pakai mic. Atau terlalu beda-beda jauh lah. Yang hasil dari pakai HP itu adalah Ars pe lagu yang ini. Dan lagu yang dari Tegarola dengan Kado yang ini. Rindukan kau di samping, eh, nano, ku tak lagi terlalu penting. Ku tak lagi terlalu penting. I'm always too overthinking. I'm always too overthinking. Dan di situ kita sadari bahwa semua hal apapun ngoni pe equipment, tapi ngana ndak bisa optimalkan, ya percuma, karena itu tergantung dari ngana pe lincah menggunakan itu software. Dan ngoni pe talinga juga berpengaruh sampai bikin depe hasil jadi bagus. Jadi itu beberapa barang yang low budget yang ngoni perlukan versi Eibiiend untuk memulai ngana berkarya. Kira-kira itu jo dulu untuk di episode kali ini. Kita masih mau bale ulang di konten SeRAP di channel ini dan masih akan mau bahas segala sesuatu tentang rap menurut kita. Karena kita pe tujuan untuk mau kasih rame hip hop di Sulut. Karena hip hop di Sulut sangat tertinggal dari daerah-daerah lain. Jadi inilah salah satu kita pe cara untuk beking itu terwujud. Dan silakan subscribe ini channel, klik depe lonceng kalau ngoni ingin update apa yang kita upload nanti. Tapi kita sama sekali ndak mau mengemis, kita ulang bilang, kita ndak mau mengemis dan ndak mau memaksakan untuk hal itu. Suka-suka ngoni jo, santai, santai, santai. Ngoni mau dislike, ngoni mau like, terserah, mana-mana. Atau kalau ngoni suka mau berkontribusi di channel ini, boleh lewat kolom komentar di bawah apa yang perlu dan apa yang akan kita mau bahas nanti di SeRAP next episode. Karena kita mungkin ndak tahu apa yang ngoni butuhkan. Tapi harus yang berhubungan dengan rap nih, karena ini konten SeRAP. Jadi silakan baambor jo di kolom komentar apa yang akan kita mau bahas nanti. Kalau ngoni malu mau batanya, boleh langsung pa kita pe Instagram. Oke, jadi itu jo dulu. Dan torang baru da kaluar lagu baru, depe judul Max, ada di channel Negatif Satu. Yang belum lia, silakan lia. Yang belum dengar, silakan dengar. Yang belum makan, silakan makan. Dadah. Cuki, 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 cuki,